Mbesa. Ah, yes bwana, habari? Ya. Mzee, ai wewe, kada waita. Ya, ale mo. So, umo mũno kwanza sana. Ndio mailo bidia za kutembelea kwa ofisi na wako mazako. Okay, wĩka nesa. Ndio sio kũvika nũndũ yu. Wetie mo sana no kia mambo mũno. Ai, owe ai. Ũya va ofisi nĩ mwingi. Ofisi nĩ na list. Ũndũ ũtuma kĩla vandũ. Kĩla vandũ nini? Ili kana syandũ kwa ngulu bune. Kwa mĩtandaonĩ. Ĩ, nĩ mbizo hapo no computer. Oh, nĩ sawa. Yes. Na yu nĩwĩsĩ, ũna malekelecho ĩla Kamba music. Paybill. Na paybill. Yaani kwĩsĩla kwa Kamba music. Rĩu ve andũ ma nthĩ sya nza, UK, aku, yaani kũla kwasa, aku kono. Ene ene. Aku Dubai na kukono. Kwĩtawa majuu. Ba kweli makwĩta majuu. Yu makia kũna simu mayasya paybill. Nĩ vikavu ya Safaricom. Na yu nemethaa ngi mayenda kũpromote. Okay. Na ndwa matavya kana kame matonya kũpromote kwĩsĩla kwa nzĩa, yani wa masiazi o mbathi sya kũ YouTube lakini no menda kwĩkĩsya o kaindo. Ĩkenda wĩsethia nĩ wambatanga juu kidogo. Mapromote mbandi ya Ndalani. Chiti kĩndũ kieni. Nũndũ saa cia no saa 8, saa 8 ve mwana ũngũnĩie kuma US. Osia ũmonde. Wĩtwa Emmanuel Nzomo. Ene. Aambĩa nĩ mashambiki maingĩ ma US, Dubai, Switzerland, na kũmethaa Saudi Arabia. Saudi Arabia, na katika nguga nundalile nthĩ sya mũingo ivika nthĩ 20. Na yu kwesa ithia paybill, mambia paybill kwakwa, ndivika mambia paybill wala, na yu mambia nĩ mewia maingũswa mũno. Nĩ mbathi sya Ndalani sya yu, ai makasani wei, ivi mbesa mendũmĩaa kata. Kũtũmĩa ta kaindo. Yu na wetu ngwenda mũno. Nathi toma ikũna simu. Na kwa angĩ kũtũma kwa Facebook. Maikũlya yu matonya kwĩkĩthya kĩndũ ata. Yu andũ ala me Emmanuel Nzomo na mashabiki ala angĩ ma Ndalani ma nthĩ sya mũingo ta Kambela. Ya Kambela. Esa. Kwanza mwana ũsu na ndaya na ala mwana. Andinĩtie. Sawa. Kwanza Kambela. Andi Kambela andinĩtie. Mũingo amboti na ndio kwanza. Esa mũno. Kambela andinĩtie mena jangoi maingũlya, ĩ, mbona ndyamanenga namba? Ĩ, matathetha maindũmĩa mbesa. Na maingũlya, ĩ, kwani koitũmĩa, mambia ve kĩndũ ta wallet ĩtonya ũtũmĩa kyaũ? Matonya ũtũmĩa mbesa na yu nakwa yu nĩenda ũmea kuma ũmũnthĩ. Ĩ. Namba ĩla makatũmĩa kũndũmĩa mbesa nĩ kenda mapromote mbandi ya Ndalani. Nĩyo ĩno yĩva yĩva screeninĩ ĩno. Na ĩsino no yĩva no Dominic Mwase. Nĩkĩsila. Eka nĩ ĩkya nĩ namba nĩ yeno. Ĩno ĩva screeninĩ na ĩsino ĩkokaa Dominic Mwase, ĩsino no ĩva. No ĩva, no ĩva screeninĩ. Ĩĩ. Nyie ndeke. Kenya nĩsyo kĩthi Ilovi. Tyo ĩsino masaa ma kavyo. Yu mashambiki ma nthĩ sya nzaĩ, matũkwate kw'oko. Kamatũpromote. Maitũpromote no nĩ ketha na ĩngĩ ve ivindu ndivika ko yai. Maikakira ũla wewe angũswa atani ve mbatetani. Aitũma mbesa. Aicho kaindo bana mbali. Sawa nyie kani ndikangei. Kana mbati Ilovi. Nĩ na nyaka usuru lakini no upuni. Oya nĩwe. Ye ndio sawa lakini no sawa lakini kana mbothiwe. Tupethiana. Sasa sasa. Haya. Mbete ya secretary paunza.